ये कहाँ कब से जंगल झाड़ी से लेकर जा रहे हो? जंगल झाड़ी का रास्ता ही मेरे घर का जाता है। क्यों, जंगल में ही तुम्हारा घर है क्या? हाँ, हाँ, जंगल में। वो बहुत घना जंगल है, ये बहुत घना जंगल है और उस घने जंगल में ही मेरा घर है। कैसे रहते हो तुम लोग? अरे, मैं कहाँ रहता हूँ, मैं तो वहाँ रहता हूँ मुंबई में। तो मेरे फादर रहते हैं, मेरे डैडी रहते हैं यहाँ पे। अच्छा, चलो, चलो, जल्दी, हाँ, जल्दी चलो, करो। चलो, आओ, आओ। कितना टाइम लगेगा अभी जाने में? अरे बस, बस पहुँच गए हैं, 10 कदम और आगे ही है। कब से तुम 1 घंटे से बोल रहे हो, 10 कदम आगे, 10 कदम आगे, 1 घंटे से पैदल चलवा रहे हो। अच्छा, चलिए, चलिए, बस पहुँचने ही वाले हैं। आज हमार बेटवा आए, वो 5 साल बाद। ओकरे बाद सबसे हमार होनहार और सबसे अच्छा लड़का हमार उहै रहा। फटाफट नह काट ली, ताकि वो आवे, कुछ करे ओरे के न रहे। आज आए जाए, ओकरे बाद बड़ी खुशी वाली बात अब है। फटाफट। कितना टाइम लगेगा? बस पहुँच गए। ये देखिए, बाबूजी बैठे हैं, आइए, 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 बैठिए। काट भाई, अब चली। बस, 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 आ गए। Oho, hi Dad. ई कैसन, ई का कहत है तै रे? हैं? ई कैसन काउ कहे है तै? डैड, डैड, मतलब फादर, मतलब पिताजी। बेड? अब भाई तोर बियाह ही ना करे त बेड कहाँ से आई जाए? अरे डैड बोल रहा हूँ, डैड। बेड बच्ची ना हव, ये खटिया हव एक ठे, और दुइ ठे घरे में पलंग है, जाने? वो मतलब मालूम है, ये लोग, पिताजी को समझ नहीं आता हम लोग का भाषा। वो, मतलब, हम लोग की भाषा ये अरे, हमें खुद समझ में आवत है, देसी चिरैया मराठी बोल, सरऊ हमें सिखावे आए है, हमको नहीं समझ में आता। अरे, तो वो अभी आपको डैड बोले तो आप तो समझ ही नहीं पाए। अरे, त सब समझे वाला भाषा त हम ना समझ पाए, तौन कहा त समझे में ना आए, त समझे में हमरे त काहे नाही आवत? हैं? तब कैसे बोल रहे हो यार डैड, आप भी ना, मजाक करने की आदत आपकी कहीं नहीं है। बेड, बेड हमेशा जिन बोला कर, कहत हई हमेशा। इसीलिए, समझे? तो हम बोले कि आप कहाँ समझ पा रहे हैं, वो आपको बोले डैड और आप सुन रहे हैं बेड। अच्छा, वही त की नाहीं पूछे, तै त केल आवत रहे, ई के है? हम इनकी गर्लफ्रेंड हैं, हम खुद बता रहे हैं। हाँ। गर्लफ्रेंड, अरे जो यहाँ के भाषा में बोलते हैं वाइफ ना, वो वैसा, वो वाला। ई पाइप साइप सारे का बताई, ना आवत है हमरा समझ में आवत। सही से बताओ, ई कौन लड़की है? अरे डैड, हम आपको बता रहे हैं ना, शादीशुदा जो लड़कियाँ होती हैं गाँव में ना, हाँ, जिसे बोलते हैं वाइफ, वाइफ बोलते हैं ना। पाइप कहत है सरऊ, ई पाइप जिन बोल, कहत ही कायदे से। देख कतना खुशी रहे, भाई मूड सनकत हमार। अरे यार डैड, आपको कैसे समझाऊँ मैं? वो बोलते हैं जो शादीशुदा औरतें नहीं होती यहाँ पे। हाँ, तो मेहरारू ओके बोलत है। हाँ, हाँ, मेहरारू, हाँ, मेहरारू बोलते हैं उसको, हाँ, मेहरारू। ई तोर मेहरारू है? हाँ डैड, 5 साल में हो गया, करके लाए शादी। शादी कइ के तू लेके आया सारे? यही संस्कार सिखाया, हमरे खटिया पर चढ़ के बैठा था, और एकर सेनुर कहाँ है, और एकर साड़ी कहाँ है, ई कुल कहाँ है? अरे डैड, मुंबई में ऐसे चलता है सब, बिना सेंदूर लगाए, बिना मंगलसूत्र, सब चलता है, ऐसे चलता है। हाँ, तो वहाँ कोई सिंदूर और मंगलसूत्र, साड़ी नहीं पहनता है, ऐसे ही रहते हैं। तू हमें आई है अंग्रेजी सिखावे? ऐसे जींस वींस, हाँ? वहाँ पहन के डोलते हैं। अंग्रेजी जिन ढेर हमें सिखावा और हमरे आदमी ना आवत है, यहीं के भाषा बोले, यहीं के। जौन हम बोलत है, यस तरह बतियाओ हमसे। अरे डैड, हम सब, समझे? ये सब भाषा भूल गए डैड। ये सब भाषा पता नहीं कैसे कैसे भूल गया मैं। बाप याद कैसे होइ गए तै के? हाँ? बाप कैसे याद रहे ना? अरे डैड, वो यहाँ का जो जमीन जायदाद हिस्सा सब है ना, संपत्ति, हाँ। वो सब मुझे याद है, यहाँ पे कितना सारा है, यहाँ पे बाद में इन फ्यूचर लड़का बच्चा हो जाएगा मेरा, तो मैं यहाँ पे आके रहेंगा ना। तई देख, अब सही से बतावत है, यहीं के भाषा बतियाओ हमसे, और का? क्यों, आप समझ नहीं पाते हैं क्या हमारी भाषा? तुम्हारी भाषा हमको समझ आती है। आती है? हाँ। तू हमको का समझती? हाँ? ओहो, बाबू उसमें उस टाइप की बात कर रहे हैं, क्या बोलते हैं वाला अरे तई छोड़ ऊ कुल भाषा। सरवा ई सोचे हम आए बड़ा खुश रहे, लेकिन सरवा पागले के नाई बतियावत, हमरे गुस्सा लागत। ई तई बताओ, एके तई भगाई के लियाए है का तई? हाँ? अरे नहीं डैड, भगा के नहीं लाए हैं। इनके माता पिता से सबसे बात करके लाए हैं यहाँ पे हम। एकर माई बाबू से बतिया रहे? सब थे राजी है वहाँ पे शादी करने के लिए। तै का कर लिया ऐसा? अरे राम रे, डैड, बियाह शादी बहुत बारात होत, बाजी बाजा बजत, सारे तै नाक हमार कटवाई। बाजी बाजा यहाँ थोड़ी ना बजवाएंगे हम लोग, वहाँ होटल में शादी करेंगे, बड़ा बड़ा होटल में शादी करेंगे वहाँ पे। का करे यहीं आए ग? यहाँ पे डैड सारा जमीन लेने के लिए, अपने नाम करने के लिए डैड, और क्या? सरवा जमीन ले आई हो यहाँ और वो मेहरारू के ले आई के, हाँ? त तू सोचा है सरवा ऐसे जमीन जायदाद तोहरे नाम कइ देब का? हाँ? अरे डैड, अरे? इकलौता लड़का हूँ तो आप मेरे हिस्सा में जमीन नहीं देंगे? एकलौता लड़का है सरऊ, त हमहू एकलौता बाप तोहार हई। बुझे रहा का है, हम अपने बुढ़ाई पर बुढ़ाई और अथुआ बिना रखे ही तोहई हम चली दई देई और हम चली माछी मारी। डैड, हम पूरा जमीन नहीं मांग रहे हैं ना आपसे, हम बोल रहे हैं आप आधा रखिए, आधा मुझे दे दीजिए। एक काम कर, तै जौने गाड़ी से आए है तुरंत वही से लौट जो। अरे डैड, चल निकल। ऐसे मत बोलिए। निकल तुरंत, नाही चप्पल उठाइब हम। अब हमार मूड सारे, यहाँ हम खुशी रहे कि हमार लड़का है, आवत हो कमाए, कब रहे यहाँ और तू आया जमीन जायदाद सरवा आधा ले। You don't care, your जमीन, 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 your जमीन, आधा लेतिंग, आधा देतिंग। मतलब आधा आधा शेयर करी, शेयर। तू कतउ प्रधानमंत्री आई हो का, बैठ के आए कि तू चला बंद कर जमीन आधा आधा करवाए के लइके आई आए? क्या बोल रहे हैं? का रे? Dad, what is this? प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, बीडीसी, प्रधान। प्रधानमंत्री तो मोदी है ना? अरे, तो तू मोदी हौ का? मोदी के माई बनी हौ तू? मतलब? Dad, Dad, what is this माई? What is this? आपका लैंग्वेज नो समझिंग। अरे, ये सारे इन्हें कहाँ से आई गए? अब तो हमार मूड खराब होत है, ये पतिया उठाई का और मार दे। Dad, why, what is this? What is problem? अब वहाँ चप्पल उठाइ लेब हम, कहा थे कायदे से, कायदे से समझ जो। अउर जौन आइ है यही के भाषा बोल। अउर चार दिन में सरऊ जौन तू बदल गया है ना, तो मारा बाबा बुखार तुरंत ही नीचे उतर जाए। चार दिन नहीं, चार दिन नहीं, हमको पाँच साल से ज्यादा हो गया। वह पाँच साल मतलब पाँच दिन समझ ले, पागल सरवा। डैड को पाँच दिन, पाँच साल। पता नहीं तुम दोनों क्या बात कर रहे हो अपने में। एक काम करो, जो करने आए हो जल्दी जल्दी करो और हम लोग चलें यहाँ से। हाँ, हाँ, उसको बुलाओ, क्या बोलते हैं उसका? ए बुढ़ऊ, ए बुढ़ऊ, तू यहाँ नींद लेत है या? खेत नापे बदे बोलाए रहा का? के बोला आज खेत नापे बदे? तोरे घरवा से फोन आया, पीके दादा बोला खेत नापे बदे। बैठ बच्ची, बैठ। तू कहाँ से आई है? हैं? कहाँ से आऊ है तू? अरे, हम सोनपुर से आए हैं, खेत नापे बदे। के बोला आज तोहे? अब तोहरे घरवा से फोन आए रहा कि आवा खेत नापे खाऊ पीके दादा के। एक चीज बताई दे बच्ची। हाँ। सुन, हमार लड़का एक खे रहा, एकलौता नालायक। मतलब लायक समझत रहे, अब आजू से नालायक समझत है और अब हाँ से जानती का है, ऊ गए रहा मुंबई, पाँच साल बाद आए न, बुझे रहे कहे तो एक खे लड़की लिया के साथे आई है, जानी? हाँ, लड़की लिया के। का रे, कौनो मोहनी मंत्र तो नाहीं मारे हो का? मोहनी मंत्र? अच्छा, ई बताओ, ऊ अतना दिन चार ना अलगाव जी भी ना करे। अरे, देखा। मैम, आप आ गईं क्या? आप आ गईं? आई। हाँ। वो जमीन नापने वाली आप हैं? ए, एक। एहर आवा, एहर तू अरे आवा। बुढ़ऊ, हमरे अगवा का बइठ। तू एहर आवा, तू एहर आवा, तू एहर आवा, बीचे में तू जज हऊ ने, एहर आवा। अरे यार डैड, आप जज ना है यार बुढ़ऊ, तू गजबई है यार। हे, तू पकड़ा अपन बैग, सुना। हाँ। तू आई हौ त इहे हम तोहे बताई देत हई। हाँ। एके त एक फूटी कौड़ी हम न देब। फूटी कौड़ी के मतलब? मतलब जमीन न देब, एक इंच न देब। काहे? पहिले सुना पहिले। हाँ। ई गया पाँच साल बाद आई है, ओकरे बाद एकरे बारे में हम इतना खुशी रहे और आए के बाद तुरंत का कहा त जमीन आधा बेचब हम, आधा कइ के। अरे नहीं डैड, नहीं मैम, मैं बेचूंगा नहीं, वो अपने नाम कराऊंगा। देखा, एकर ई त कुल हउ, त अबइ जहाँ रहइ क रहइ, का मने करे हम एके रहइ से? अच्छा, ये बताइए पहले, जब मेरा है तो मेरे नाम करने के लिए क्यों ये वो हो रहे हैं, पिछड़ रहे हैं? अभइ तहार बाबूजी है। हाँ। जब तक तहार बाबूजी है, तब तक केहू क नाम हाँ। मरने के बाद क्या पता कोई और ले गया तो? कैसे ले जाए सारे, तोरे हर कार्ड, तोरे हर जगह है ना वारिस नाम में। रहे ना, नाम रहे। पूरा राशन कार्ड में सारे और हर जगह सारे, माइंड है तोरे, सारे चप्पल से मार के माइंड हम तोर सही कइ देबा। नहीं डैड, मुझे मेरा नाम, आधा, देखा, जमीन, देखा, मेरे नाम पहले करिए। देखा। तो जाए दा, हम अबहीं, मतलब तू हया, जब तक तू हया तब तक तोहरे नाम पे कागज रहे, तोहरे नाम पे जमीन रही, और जब तू ना रहबा तब, मैम, इनके नाम, पहले ये बताइए, पे हो सकत है। ओकरे बाद ना हो सकत। मैम, मैम, इधर देखिए, हमने आपको बुलाया ना, हाँ? तो आप मेरी तरफ से बोलेंगे कि उनके तरफ से बोलेंगे? अरे सारे, कानून का तोहरे हाथ में रहत है का, सबके हाथ में रहत है। ना, तरफ से ना कहा, मैं तू मोटकी गड्डी देहा का, तोहरे सब तरफ से बोला? ओहो, आपको गड्डी चाहिए? ना, ना, गड्डी नहीं चाहिए हमें। मेन बात ये है, जौन सही रहा था, मने उही बोला था। अब हम बाई चांस तोहरे ओर से बोल देई, गलत बोली हम, त हमें उठोस निकाल उठा हे, इहे लागत मंतर मार के लइके आई है। इहे जौन करे होइ, इहे कुल करे होइ, करे। Dad, what is this मंतर, what? ई तो है बिटिया है, भाई बहन का? अरे नाही, यही त लिया का, यह बियाह कइके। मैम, ये यह कहत मेहरारू हो एकर। ये बियाह करे हैं? हाँ, देखा, कौन एंगल से लागत बियाह कइके आई हौ? ना मांग में सेंदूर, ना गले मंगलसूत्र, ना शरीर पे साड़ी। फिर वही चीज यार। डैड, समझाइए ना, अभी आपको मैंने क्या बोला था? समझाई का सारे हमारे यहाँ लड़कियाँ शादी करने के बाद भी ना सिंदूर लगाती हैं, ना मंगलसूत्र पहनती हैं, ना साड़ी पहनती हाँ। हैं। ऊ मतलब जिंदगी भर विधवे रहा थी। अरे यार। आदमी जियत रही तब भी वो वाला आदमी ना है। उहइ, उहइ करे आई हउ, एक मोहनी मंत्री दइ के आई हउ। मोहनी मंत्री मतलब? सुनिए, सुनिए, एक मिनट, एक मिनट। मंत्री के मतलब ऊ का कहतेन, भूत पिचास एकरे ऊपर तई डाल के लिया हइ। मतलब कि मैं इनके ऊपर भूत? हाँ। देखो, तुम्हारे डैड क्या बोल रहे हैं। पागल हैं ये। मुझे लग रहा है ना, ये जो गाँव के लोग हैं ना, ये सब लोग कभी नहीं सुधरेंगे। अरे हमें पता हउ, एकरे नाम ना हो, तू चली जा घरे, तू जानू, जइसे आऊ हो वइसे चली जा। देखिए, हम बोले ना बुढ़ऊ आपको पहले भी कि आप ये जमीन आधी हमारे नाम कर दीजिए, हम लोग यहाँ पे देख, होटल खोलेंगे। देख, का कहा था, नाम हमारे कइ दे, देख हम पहले कह नहीं, अपने बेटे के नाम आप कर दीजिए, हम लोग यहाँ पे होटल खोलेंगे। एक काम कर, बुढ़ऊ के नाम पे राज। हाँ, तो होटल खोल। खोल ला। हाँ? अरे नहीं, क्या पता कैसे ना देते, देख, खोल, जहाँ खोले को खोल, जमीन तो हई है, हाँ? मेरी बात सुनिए, अभी मैं होटल बहुत बड़ा बनवा दूँ, बाद में ये बोले कि नहीं, ये मेरा ना, ये जमीन मेरा है तो? और फिर ये ले लेंगे तो मैं क्या करूँ? अरे, तो ऐसे कैसे हो जात? ई सरवा उल्टा बतियावत, एकर खोपड़िया का हो सरवा? अरे, प्यार। पागल सारे, पहले हमार बात सुन। हम बाप तोर हई, अगर कौनो चीज बेचे जाब तो ऑब्जेक्शन तै कह देबे, तो कैसे बेचाए ऊ? ना बेचाए ना। ई सारे दिमाग कहाँ से लइके, तोरे बारे में सारे हम कुल चीज तैयार करे। सही बोल रहे हैं। एक काम करो, पापा से बात कर लो, पैसा मंगवा लो, होटल खोलना चालू कर दो, मतलब बनवाओ। नहीं, नहीं, एक मिनट, जैसे ये जमीन मेरे नाम हो जाएगी ना, तो मुझे दिक्कत नहीं होगा आगे चल के। ये हाफ माइंड लागत है बेटा। सरवा पागल हो, कहाँ से बुद्धि सीख के आए हो सारे? कुल जमीनिया तोहरे ही होए न रे, हमरे मरे के बाद। अच्छा मैम, एक बात सुनिए मेरी। अच्छा, तो कब मरेंगे तुम्हारे डैड? ये देखा, मारब अबहीं ना, खटिया से नीचे गिर जाबू, ढेर बोलू तो। आप तो खुद बोले कि जब हम मर जाएंगे तब। अच्छा, ई बतावा, जो तोर आजी आजा रहा हुई है, जो बुढ़ाई के हुई है, तो ओके तू सब जाके भगवान से जिए बिदा नाहीं, मरे बिदा मतलब प्रार्थना करत रही हो। हाँ, वही अरे करत है। नहीं, ऐसे नहीं किया जाता है। जिस चीज के लिए फायदा हो, उस चीज के लिए मनाया जाता है। मतलब तै हमें मरा भी ना माना होता है, हाँ? अरे नहीं डैड, आपको मैं मरने के लिए थोड़ी ना मना रहा हूँ। तुरंत तै निकल, अब तै कुछ नहीं। अच्छा, ये बताइए, होटल खोलने देंगे कि नहीं? हाँ? हाँ, होटल खोला। चलिए ठीक है, होटल खोलने दीजिए, हम आपको भी आधा पैसा देंगे उसमें से। अरे तो कुल तो ना दा, चाहे जिंदा तो ना, तरक्की करा, और का, हमें कौन दिक्कत है? हाँ, जमीन। हाँ? खुद बोले ना कि तुम लोग यहाँ से चले जाओ, तुम लोग का यहाँ अरे, तू जवन कहा था, आधा जमीनिया बेचे के, ओकरे नाते हम कहे हैं। डैड, बेचने के लिए नहीं बोल रहा हूँ मैं। ये आपसे खरीदने के लिए बोल रहे हैं, बेचने के लिए नहीं। डैड, यही तो मैं बोल रहा हूँ आपको। तो सारे, इन्हन सारे पागल है का? सारे तोर जमीन है, तो खरीदबे काहे ओके? क्योंकि आप बेच नहीं रहे हैं। देखो। आप वो जमीन बेचेंगे तो मैं वो जमीन आधा मैं अपने नाम करा लूंगा ना। अच्छा, ये बताइए। ना, जवन ना पैसो देबा इनके जमीनिया बिदा, हाँ, उही के होटल खड़ा कइला और जमीन इनकर रहे दा, ई तोहरे हुए, जमीनियो तोहरे हुए। जो ये होटल फ्री में दे देंगे मुझे। हाँ। हाँ, पागल सारे नहीं तो। हाँ डैड, सच में। अब उठबे, बताई तै के, हाँ? ओहो, अच्छा, चलिए ठीक है, हम जाते हैं, अपने डैड से बात कर लेते हैं, पैसा मंगवाते हैं, यहाँ चालू करवा दो काम ना। हाँ, हाँ, जो बनवाओ, जाए बनवाओ। ना? हाँ। आप चिंता मत करिए बुढ़ऊ जी, हम आपको भी पैसा देंगे। हाँ, हाँ, ठीक है, जो। 50 लाख मंगवाइए। ठीक। जो, हाँ, जो, जो। कहूँ जो आप बैठ जी। अरे डैड, आप तो वो जमीन मुझे फ्री में दे दिए तो हाँ, तो अब उठ, हो रही है बहुत। हाँ, तो जो, अब जो बतियाई के अपने बुढ़ऊ सुढ़ऊ से, जो काम करवाओ, चल, हट। अच्छा, निकल। काम, हाँ, शुरू कर दे। हाँ, रोड वाले पे बनवाओ, जो है। डैड, आपको भी चलना पड़ेगा ना। हाँ, जो तै पहले पैसा मंगवाओ, जो। एक काम करा, हम चलती ना। हाँ? हम चलती। अच्छा, मैडम, एक मिनट रुका तो। मैडम जी, ये क्या बोलते हैं? चल जो, अब चल निकल। एक मिनट डैड, एक मिनट। आपको जो यहाँ बुलाए हम लोग, जितना कष्ट हुआ उसके लिए सॉरी बोल रहे हैं। आपको पैसा उससे चाहिए? सॉरी ना, पैसा, पैसा, पैसा तो ला, पैसा। पैसा? हाँ। अरे मैम, अभी ला रहे हैं पैसा, बस। चल निकल, तै रहे दे। कितना, कितना लाना है? मोटकी गड्डी, मोटकी गड्डी। कितना, कितना? हैं? कितना पैसा? वही जो 2-4 लाख। तै निकल यहाँ से, पैसा हम देते, जो। ये 2-4 लाख लेंगी? अरे तै जो। 2 लाख या 2 लाख, 2 लाख। अच्छा, आप समझ लीजिए। अरे अरे का बुढ़ऊ, मजाक करत हऊ तू ओनहन से, ओनहन। अरे पागल, मजाक कर इतना दूर पैदल हमार जौनपुर से, तो ओके होबे करे पैसा कुछ ना। गजबे तू आई हो, और तू एक सलटाई दे है तोहार मैटर पूरा। सलटाई नाही, हम खुदे, तोहे खुदे बोलाए रहा, फालतू पागल हो सरवा। जब आए इतना दूर पैदल तो पैसा कुछ चाहबे करे ना। पैसवा? हाँ। पैसवा केथा के लेबू? का कही जात है, तोहे कहे ना, अब हमार बच्ची हो। अरे जब तक ले हम सलटाइत ना, तब तक उ सलटावे ना का? पैसा कुछ ना कुछ लिया, अच्छा 1 लाख दिवा, अरे जा। तो का टेंशन ले, होटलवा हमरे बच्ची के बनावे तो तोहे रोज उहीं बोलाई होटलवा में। अरे पैसा दे दे, अच्छा चलो ठीक है, 2 लाख के जगह 1 लाख दे दे, 1 लाख छोड़ देत है, ओकर बाद होटल में आप खाना खाए लेवा करब 1 लाख में, और 1 लाख देवा जाए। अरे तो का ओनहन सारे गंवार पागल हन, तो का तू हम्में गंवार पागल समझत हऊ का? हमहू दिहाते क हई तोहरी की नाई, और का तू समझत हऊ 1 लाख रुपया या 10 रुपया ना होत है, तू आए हो 1 लाख ले, गजबई हो तू बतियावत। इतना दूर से 1 रुपया नहीं? अरे हाँ, चला चाय पानी पिया देव, कभउ आइत वहाँ जौनपुर। मतलब हम तोहार तोके लखत राम बुढ़ा हुई, मैं चाय पानी पियावे। और कुछ पीबू का? तू पैसा दिवा जा। अरे नाही, वैसे देखे तू सुंदर हो, तोहे बिना कौनो दिक्कत हो ना, लेकिन आप हाथ बटोरा, पैसा दिवा, चली हम, चली हम। तू सही में नेकपाल हो। तोके का लगा था? का लगा था तोके? तोहर दमादे के महतारी है। सुंदर एकदम मेहरारू लागत है। अरे, कैसे बोले था, अरे? एक मिनट बैठा। जैसे ना तोहे देख के ना मेहरारू के हमरे याद आवत बहुत। तोहरी की ना जब जवान रही एक नंबर ऐसे ही लागत रही। और ऐसे समय गई हो नहीं रे। तब तो बहनियो के याद आ सकत ना, बहनियो तार हुई है। नाही तो वो इस तरह शकल ना है, हमरे मेहरारू खाली ऐसे मिलत शकल ये बस। बिल्कुल सही बात, एक नंबर छेड़ा है, तो रात जाती है। अरे बैठा, कहाँ जाबू? बैठा। तू हथवा का छुआ था? ई देखत है हमार खूनो उनो काम करत है कि नाही, मतलब हथवा के। दान दिखाई देखो। हाँ? अरे अरे हाँ, हाँ, काम करत, हाँ हाँ हाँ, काम का करत? काम करत, काम करत, वैसे ही रह जात तब। तू बतावा, हाँ? जब तोहार बेटउवा इतना बकचोद हव, हाँ, तो उ लागत हव हमें ना तोहरे पे गा हो, तब इतना बड़ा बकचोद हव। नहीं, ऐसन कौनो बात ना हो। नेक पलाई तू रहतू नहीं, कल खाना पीना इतना छिल जाए, कुल पता है का? खियाई थे, कुल खियाई। अरे डैड, यार, ये मारपीट क्यों कर रहे हो आप? तै का करे आए रे? भाग, भाग, भाग यार। ये वाले तोरे पेट में घोप देब, बता देती, गुस्सा लगे बता। अरे नाही, का जब ये, एकरे ये लगे क्या है? सामने इसकी छेड़ी तब सही। ये क्या कर रहे हो आप? मेरे डैड को क्यों मार रहे हो आप? जैसे बाप छिनरा, वैसे बेटवो छिनरा लागत है। आप जाइए। बकचोद पहले। आप जाइए। हट, हट। ओ यार डैड, ये लोग, ये देहाती गंवार के चक्कर में आप क्यों पड़ रहे हो? बच्चा, यही तरीका है हमरे, समझे, भगावे के। अब भाग गई ना, ओ। मांगत रही 2 लाख रुपया, ऐसे 2 लाख फ्री में आवत का? हाँ? 2 लाख मांग रहे थे डैड, हम ऐसे दे देते 2 लाख। दलाली, अब पागल है का तै, हाँ? पागल सारे नहीं ते। तै जो काम चालू करवाओ, बस हमें सुताई दिया। आप उसको ऐसे ऐसे, मुझे देखिए, पहला नंबर मुझे शर्म नहीं आता है, ठीक है? मैं परदेश जब से रहने लगा, शर्म। आप उसको जब ऐसे ऐसे कर रहे थे ना, अगर आपको वो चाहिए रसियन, रसियन, रसियन आप जानते हैं? रस्सी ओस्सी का होए सारे, अरे घेरा औरत खुदे। रस्सी नहीं, हाँ। रसियन, रसियन। अरे तरगन सारे तो बांधे ही बा रस्सी से, पागल सारे नहीं ते, का करे बांधे, पागल सारे। डैड को लगता है समझ नहीं आ रहा। अच्छा डैड, आपको बताऊं, जैसे एक लड़की है, जैसे मान लीजिए मुंबई की लड़की है, हाँ। उसको बुला दूं आपके लिए, आपके लिए? तोहार माई भीख मांगी है का? पागल सारे नहीं ते। अब ही वो नैहरे से सुने हो गई आवत है, पागल सारे। चल जो तै काम चालू करवाओ, हट यहाँ से, हमार मूड बहुत डिस्टर्ब होई, हमार मूड़ पिरात, हमें सुताई देबी है। बहुत आराम के जरूरत हो हम्में। जो। जाए? हाँ, जो अब हमें सुताई दे, अब डिस्टर्ब जिन करे, तै चला जो वहाँ जवन उनकर राम खेलावन वाली गोंटी ना है, हाँ। ओकरे बगले वाले जमीन, हाँ, हाँ। वही में तै बनवाओ, जवन बनवाओ। डैड, मुझे वहाँ जमीन, वहाँ पे फ्लैट बनवाना, मालूम कहाँ? कहाँ? जहाँ पे रोड, चलता फिरता रोड। अरे, तू रोड सारे मेन रोड है उधर रे। ओ, वहाँ रोड है? और, अच्छा, अच्छा। पागल सारे, तोरे जनम के पहले के रोड बना हो, आज इतनी बेला हाईवे बन गया हो। सब गाड़ी आवत जात है, वहाँ बस कैंटीन खोल। बस, बस, वहाँ, वहीं ऊपर। ज्यादा बोलाओ जी, अब जो। जाऊँ? हाँ, हाँ। ठीक है, ठीक है, आप सो जाइए। हाँ, बनवाओ। आप सो जाइए। बनवाओ सारे। पागल सरवा ई, का बताई, नरक कई दिह सार।